বেনি, এরপরে নরমাল, এরপরে হইলো 3300 টাকা। সামনে সেটিং দিতাম 200 টাকা। হ্যালো এভরিওয়ান, আসসালামু আলাইকুম। কিতা অবস্থা সবার? আশা করি সব ভালা আছো। তো আজকে একটা নতুন ব্লগ আপনারার মাঝে লইয়া আইলাম। তো আজকে বলতে এই ব্লগটা 3 দিন ধরি করছি আর কি, বেশি লম্বা করতাম পারছি না ব্লগটা। সো ফার্স্ট অফ অল দেখতা পাররা আপনারা ইনো কেক রেডি অর। আসলে আমি যাইরাম কই? তো যাইরাম আজকে মামার বিয়াত, সো মামার বিয়াত দিলাম, তো কেক একটা করে নিয়ে তো ওখানে আর কি। দেন দেখতা পাররা কেক ইনোর মধ্যে লেখা অর কংগ্রেচুলেশনস আঙ্কেল, বাদে লাভ শেপ দিয়া তার নামর প্রথম বার দিলে এই কেকটা। তো এখন দেখতা পাররা আমরা যাইরাম, আর রাস্তার যে সিনারিটা আছে, জাস্ট ওয়াও। দেখ, ভিউটা কিন্তু সেই লেভেলর লাগের। তারপরে তারার বাড়িত আইলাম, তারপরে কত সময় বওয়ার পরে এখন দেখি হঠাৎ করি বাবুর্চি আইছে, তার রান্দা অইতো হিনো মেবি। তারপরে অনো গেলাম, একটা ভিডিও করছিলাম। তারপরে দেখো মাই আইয়া কি নাচের গান বাজের আর তাই অনো ডান্স দের, আর সেই লাগের কিন্তু একটা বার দেখউক্কা। তো গাইজ, এই মুহূর্তে দেখতা পাররা যে মেহেদি সন্ধ্যার লাগি স্টেজ সাজানো হইছে। তো ইখানো মেহেদি সন্ধ্যা হইব। আর দেখতা পাররা এখন আমি ইনো ক্যামেরা রেডি আছে, ফোকাসে দিরাম। আসলে ইনো আমি ফটো পিকচার তুলতে আমার ভিডিও বাড়িও সামথিং রং, এনিথিং, এভরিথিং, সব কিছু আর কি। তো ওটাও বুঝাইতে চাইলাম, বুঝিলাম আপনারা মনে মনে কিতা কইতে চাইলাম। দেন তারপরে দেখতা পাররা যে ইনো সবাই এক এক করি পোজ মাররা আর পিকচার তুলরা। আমি যেহেতু ভিডিও করিয়ার, তারা দেখের, তো সকলে সোয়েগ মারিয়া ভিডিওর লাগি সব প্রস্তুত। আর আমি কিতা কইতাম গাইজ, আমি ভিডিও করতাম কিতা, আমার মোবাইল পাইছি না। ওলা এই সময় আমার মোবাইল ব্যস্ত আছিল, বিজি আছিল, বুঝছইন নি, যে পিকচার তুলে দেন। তারপরে গায়ে হলুদ শেষ হওয়ার পরে যাই দেন আমরা আইলাম যে পালং সাজানিত। তো দেখতা পাররা এখন আমরা পালং সাজাইরাম। পালং সাজানিত আমরা তিনজন আছলাম। দেন আমি, মারুফ আর আব্দুর রহমান মামা। তো তাই আমরা মিলিয়া পালং সাজাইছি। দেন তারপরে আমরা সুন্দর করে সবটা রেডি করে দিরাম। আর আব্দুর রহমান মামায় লাগাইরা। দেন দেখতা পাররা আমরা বইন আর খালারে এখন লইয়া দিলাম পার্লার। তো এই মুহূর্তে আছি দেখতা পাররা আমরা লালাবাজার ব্রিজো। দেন ওখান থেকে যাইমু আমরা ল্যান্ডমার্ক, ল্যান্ডমার্ক শপিং মলো, ইনোর দুই তলার উপরে আছে মান্না জেন্টস পার্লার। তো ওখানো যাইমু তারারে লইয়া, দেন ওখান থাকি আমরা তারারে অনো দিয়া যাইমু। তারপরে ও দবির মামা তারার বাড়ি, অনো গিয়া গোসল টোসল করমু। দেন দেখতা পাররা আমরা তো এই মুহূর্তে আছি দেখতা পাররা আমরা লালাবাজারর ভিতরে এবং রাস্তা পার অইলাম। দেন তারপরে ওখান থাকি আমরা যাইমু ল্যান্ডমার্কো। তো এখন হুনউক্কা দবির মামায় কিতা কইরা। এরপরে কিতা? ব্লান্ট কাট, টুইস্ট, বেনি, এরপরে নর্মাল, এগুলো কিতা? খোপা, এরপরে হইলো 3300 টাকা। সামনের সেটিং হচ্ছে, সামনের সেটিং দিতাম 200 টাকা। ফ্রেঞ্চ পার, এরপরে কিতা? ব্লান্ট কাট, টুইস্ট, বেনি, এরপরে নর্মাল, এগুলো কিতা? খোপা, এরপরে হইলো 3300 টাকা। সামনের সেটিং হচ্ছে, সামনের সেটিং দিতাম 200 টাকা। ফ্রেঞ্চ পার, আর সামনে হচ্ছে খালি হচ্ছে হইলো 800 আর 1500। আর হইলো ওয়ান টাইম পাম্প, অর্থ হইলো হচ্ছে 1000 টাকা। আর ওয়ান টাইম স্ট্রেইট দুই হাজার টাকা। আর নাগেট পাইলাম হইলো 300 টাকা। কানের জায়গা 600 টাকা। আর আইরিশ লাগে 100 টাকা। তো পার্লার থাকি আইয়া গাইজ এখন আমরা রেডি অই গেলাম। দেন দেখতা পাররা এখন দবির মামার আতো আছে পানি আর দুধ, তো এখন দামানরে খাওয়ানি অইব এখানে। দেন তারপরে আমরা বার অইমু বাড়ি থাকি। এখন দেখতা পাররা দামানরে সাজানি অর আর আমি ভিডিও করি অবায়। তো গাইজ মামারে এই দিন কিন্তু সেই লেভেল জাস্ট ওয়াও লাগছে। দেন দেখতা পাররা আমরা বর্তমানে আছি রাস্তার মাঝে সেন্টারো যাওয়ার উদ্দেশ্যে। তো এখন কিছু সিনারি দেখিলাউক্কা আপনারা, ভিডিওর আর কি সিনেম্যাটিক্স ভিউ। তো রাইট নাও গাইজ, এই মুহূর্তে দেখতা পাররা আমরা সেন্টারো আইছি। দেন আইবার পরে ওখানো গাড়ি থাকি দামান লামানি অর আর আমি অবায় থাকি টুকটাক ভিডিও কররাম। তারপরে ভিতরে গিয়া কয়েকটা আমরা গ্রুপিং পিকচার তুললাম, দেখতা পাররা আপনারা। দেন তারপরে আরো কত লাখান যে পোজ পাজ অইছে, ইতা বিয়াত নি, একটা এই গরমর মাঝে তারা সকলে আরো ছবি তুলের। আর এবায় কোটি পাঞ্জাবি লাগাইছি, আরো গরম লাগে দেখতা পাররা। তারপরে একটার পরে একটা খালি পোজ দেওয়া অর, ইনোর মাঝে একটার পরে একটা খালি পোজ অর। সো দেন তারপরে আমরা সবাই একসাথে কতটা পিকচার তুলছি, পিকচার তুলার পরে আরো কিছু ঝামেলা আছিল, ওগুলা শেষ করলাম, দেখতা পাররা আপনারা। তারপরে সরাসরি আমরা গেলাম গিয়া খানির মাঝে। এখন দেখতা পাররা খানি আইছে, বইয়া খাইলাম, কারণ প্রচন্ড ভুক লাগছে ইখানোর মাঝে। তো তারপরে দেখতা পাররা আপনারা ইনো কইনা দামান মিলানি অর, আর বেশি ভিডিও ফুটেজ নিলাম না আমি, কই বেশি নেওয়ার কাম নাই, আর গরমর মাঝে ভিডিও বানাইতাম পারছি না বেশি একটা, বুঝছইন নি? তো ইনো কইনা দামান্দে মিলানি, একলগে মিলাইয়া দিরা, তারার দাদিমা, ভাবি, দাদা, দাদি যত আছলা। দেন তারপরে আমরা সেন্টার থাকি বারইয়া বর্তমানে তারা গাড়িত আছে, ইনো গান চলের গাড়িত। সো কপিরাইটর লাগি মিউজিক লাগাই দিলাম না, আর ইবাজু দেখতা পাররা, পারো লাউ। তো আর কি অখান আর কি, বাট এনজয় করছি আমরা ইনো সব, দেখতা পাররা দুই নম্বর আন্দাজ আছে। তো অখটাউ আর কি। তো অউ আছিল আজকের ব্লগটা, যদি ভালা লাগে অবশ্যই লাইক, কমেন্ট, শেয়ার, সাবস্ক্রাইব করবা, ফলো করতে ভুলবা না। আর দেখা অর নেক্সট কুনু ভিডিও, ততক্ষণ আপনারা ভালা থাকউক্কা। আসসালামু আলাইকুম।